10 гаран жэлэй саада тээ зүблэлтэ засагай хүсэндөө байхада, хамтын ажахынуудай бүтэн байһан үедэ энэ манай дамжуулгын гол герой Гурабданов Даша-Рабдан Зүдхэлиин нютагайнгаа түрүү хонишоной нэгэн ябаһан намтартай. Зүдхэлиин «Родина» колхоздо 100 эхэ хонинһоо 100 гаран хурьга тушаадаг байһан Рабдан сагай эрилтээр фермер боложо, мүнөөшье малтаяа Аранхатадаа ажаһууна. Тиигээд мүнөө өөрын ажалай хажуугаар ажахын хони хараба. Һүүлэй хэдэн жэлнүүдтэ танай Зүдхэлидэ кучугур хони баридаг болоно гээшэ ааб даа. Энэ ямар хонин гээшэб? Энэмнай шэрхил хонин лэ даа юм. Мяха һайтай даа. Тэрэ һүүлдэ юумэ хүржэ үгтэй. Шэрхи. Тиигээд нэгэл гүйгөө ошоод даа, нэгэ хүдөөгэй гүрөөһэн шэнжэлээ гээ. Тогтохогүй. Эндэхэнь шэмхэлээл, тэрэ 20 метр шадал шэмхэлээ. Ото гүйжэ, иигэжэ, ноёд нэхэлэгшэ иигэжэл, гүйжэл таргалдаг лэ мал даа гэжэ. Тогтоожо һэн хонишон хүндэл, хүндэхэн тээ. Энэ хонимнай һүүлэйдэл энэ манай ноёд хэлдэг, энэ оборот хадажа ябахада энэ бүхэл валютамнай болоод байна. Ехэ спростой юм гү, тиижэл минии ойлгоходо даа. Тиимэ хонин. Үтэхэ шадахагүй даа. Хурьга юумэ голохогүй. Иимэ нэгэ урданай буряад. Нооһоороо ямар гээшэб тээ? Нооһониинь гэхэдэл баһал хэрэгсээдэг лэ аабза, һэеы, хобёор, энэ хэр юумэндэ ородог. Тиигээд тон шэнги нүүрөөрөө хүнгэн лэ даа. Минии хонин һаа мүнөө жэл мянга шэглэ 900-аар жэггэрээ. А нэгэ забайкальска тонкорунна хонимнай хадаа 3400, 3600 гээд ошоно гээшэ ааб даа. Тэрэ талаар хүнгэн, тэрэ хүл юумэниинь үсэхэн. Но, юун лэ даа, шэрхил хонин. Энэ залуу хони харана болоно гү мүнөө? Тиимэ, наадандал хурьгад мүнөө түлгөө. Нэгэ жэл хаража байнаб. Тиигээл мүнөө августын хахад һаал тэнһээл тушааха байха, тиигээд ондоо хони абаха. Шэнэ хони. Түлгэл харана лэ даа. Энэ август гарба гээшэ ааб даа. Үбһэнэй бэлдэлгын саг хүрэжэ ерэбэ. Энэ хони малдаа гээд баһа үбһэ бэлдэдэг гээшэ ааб даа. Колхоз туһалдаг ааб даа, өөдөөшье баһал ехэл ажал хэдэг ааб даа. Тиимэ, колхоз лэ энэ хони хараһан һаамхай шэл. Энэ урагша тэрэ колхозой хони харадаг фермер гээд байхада, өөһэдөө лэ ормоолжо, энэ хүршэ фермертэеэ хамтаржа, солиархые юумэ нэгэдүүлжэл абадаг һэмди. Мүнөө колхозой хони харахадамни, колхоз нааданда сабшажа үгөө һэн. Ногооншье һайн байгаа һаа даа, мүнөө жэл гандаба гээшэ ааб даа тээ. Мүнөө энэ һүүлшын баруунуудаар ногоон һэргэбэ. Тиихэдээл колхознай эндэ ноёд ябаа һэн, энэ сабшалнал гамнажа үзэе, хаража үзэхэбди. Һайн ургааһаань энэл сабшалнаараа ормоолжо үбһэ бэлдэхэбди, үгы һаань гээшэ ааб даа, тэрэ холын нютаг һайн ургаһан газар ошожо бэлдэхэ аабза, колхоз тиижэ хэлээ һэн тээ. Мүнөө харахадамни зун нолто нэгэ һара үлүү гэлсэдэг. Тэрээн соонь ургахагүй юм гү? Тиижэл найдадаг. Август гарба һаань, тиигээд сентябрьнай баһа нэгэ августын шэнжэтэй байжа байгаа, тиимэ бэд? Мүнөө жэл зун, ута зун болохо, ута намар болохо шэнжэл хэлсэдэг лэ даа. Дулаан. Тэрээн соонь хүсэжэ ургахагүй юм гү? Баруун мүнөөшье орожо байна гээшэ ааб даа, энэ гоёл. Ганда гагаан табигдаа гэхэдэ хамаагүй. Оройтожол орбо юм аабза тээ. Сабшаха юм ургаха байха гэжэ һанана. Сүлөөтэй сагтаа зарим зон өөрын сэдьхэлдээ тааруу нэгэ юумээр һонирходог, дархалдаг, зурадаг, үгышье һаа, ондоогоор хэлэбэл, элдэб янзын хобби байдаг гээшэ ааб даа. Манай дамжуулгын гол хабаадагша Рабдан бага наһанһаа хойшо юумэ зураха дуратай байһан юм. Рабдан ахай, танай гэртэ ябахадамни, харахадамни, ханаартнай олон гоё зурагууд зураатай байдаг гэнэ. Хуу танай зураһан зурагууд гү? Тиимэ лэ даа, минии сүлөөтэй сагтаа лэ иигээд лэ зурадаг лэ даа. Тон ушаргүй зурааша хүн би гэхэдэ, ямар бэ, но, хара байгаа һаал зураха дуратай юм би. Һургуулиин рисованиингаа үргэтэл таба абадаг шуу лэ байһан. Тиигээд минии зураһан зурагууд лэ даа. Энээгээд минии адаглахада, ехэнхи зурагуудта монголой тала, монгол буряадай тала, монгол хубсаһатай хүн зон байна. Та, харахадамни, ехэ монгол буряад руу ехэ дүрэлжөөтэй, ехэ дуратай хүн байна. Тиимэ гү? Яа, тиимэ гэхэдэ зүб лэ даа. Монгол, би һургуулиин байхын лэ, «Эрэл хэдыжэ» гэжэ, «Монгол оромни» гэжэ дуун бии гээшэ бэд даа, манай лэ энэ буряад писатель бэшэһэн гоё дуун. Тэрэ дуу дуулахадаа лэ, юундэб, танай лэ Зүдхэлиин һомоной урагшань, һомоной урда хүхэгшэ хадаа хараад лэ, тэрэнэй саада тээ сахилзатан, иимэл ногообор, гоё талада монгол сахилза, монгол һэеы гэр. Тиижэ нэгэл тэрэ хүүгэд ябаад, би харааш бэшэ даа, тиижэ нэгэ зүдхэлдэм, сэдьхэлдэмни яадаг һэн. Түрэдэг һэн тиимэ юм. Ото харадаг һаа, тиижэ ошодог һаа гэжэ. Тиигээд лэ тэрэмни том болохо бүримни Янай «Чингисхан» гэжэ ном уншахамни барниб даа, тиигээд лэ. Монгол, нэгэл өөрөөшье мэдэнгүй, Монголдо дүрэлжэ үгтэй болоһон хүн юм даа. Тиигээд монгол зон манай ихээр ябадаг, найзанар олон ябадаг. Тэдэнэр иигээд хөөрэлдэхэ барихадаа лэ Монгол орон тушаа ехэ бүри һураа баряа бэзэ даа, түүхэ юумэн, тиигээд лэ. Тэдэ зон, найзанарни 97 ондо Сагаан һараар манда орожо, нүхэртэйм, эжымни нүхэртэймни Монгол орондо ябажа ерээ юм. Ехэл гоё нютаг байна. Гоё даа, манай эндэ шэнги иимэ хахалһан поле. Иигээд лэ хорёон столбонууд, энэ лугвод хорёон порохол юушье пороо болохо юумэн үгы юм. Энэ одоо Сэбэр тала, а? Сэбэр тала даа одоо. Иигээд саһан ехэ байгаа, тэрэ жэл зээрэн гэжэ обоо, зээрэн гэжэ хаража үзөөгүй. Би зээрэн гээшэ нэгэ 10-20 ябаха шэнги һанадаг байгаа. Тэрэмни арай даа тиимэ бэшэ. Нэгэ бүлэгэнь даа 1000 гаран лэ. Иимэ. Би ожорһон гээшэ гү гэжэ һанажа байтарни, хүдэлөөд гүйнэ гэхэдэ зээрэнгүүд. Гээл тэ 1 километр ябаад лэ зээрэнгүүд, ямар гоё нютаг, тэмээн. Тэрэниие лэ хаража ехэл хужарлаа, баярлаа хүм лэ даа. Монголой граница гараад, дохижо мүргөө һэм би, нэгэ ехэ уулыень хараад. Одоо тиимэл даа. Тиигээд. Харагты, энэ хандатнай, энэ нүгөө харахада, мүнөө хүнэй дүрсэ, монгол хүнэй дүрсэ зураатай байна. Ринчингийн Чойном гээшэмнай, энэмнай хэн байна? За, энэмнай хэн гээшэб гэхэдэ, Ринчингийн Чойном гэжэ Монголой яруу найрагша. Энэ хүн тэрэ өөрынгөө үедэ даа ехэ хэблэгдээгүй, хүн зондо мэдэгдээгүй. Иимэл гээгдэһэн хойно 90-ээд онһоо лэ энэ хүниие үргэжэ, хэблэжэ эхилээ, хэн гээшэб энэмнай гэжэ. Одоо манай эндэхээр бодобол, Владимир Высоцкий шуул хүн лэ даа. Тэрэл сэб сэхээр ноёдые байһан соонь хэлэдэг. Ородоор хэлэбэл диссидент болоно гү? Одоо юун гэдэг юм бэ, тиимэл болоно юм бэ даа. Тиимэ хүн байһан. Тиихэдэнь лэ тэрэ Сэдэн-Бал дарга байгаа, тэрэ энэ хүниие түрмэдэ хаагаа, энэ хүншни уушха юумэ үбдөө, уушханай ханяадаар. Зобоһон хүн даа, ехэ уйдхартай намтартай хүн. Зохёоһон шүлэгынь даа 500 гаран шүлэг, хэдэн арбаад найраглал, роман, иимэ юумэ бэшэһэн хүн. Тиигээд лэ нэгэшье шүлэг хэблүүлэн. Харагты даа, энэмнай буряад хүн байгаа болоно гү, али монгол гү? Монгол, халха монгол, Хэнтэй аймагай лэ, минии ойлгоходол, Дархан сумын түрэһэн нютагай. Би ахыень мэдэхэб, Түмэр баатар аха дүүниинь. Хулан гэжэ басагатай. Хэн, Эригэн бага гэжэ эжытэй. Хэн. Түрүүшын өөрын анханай һамган лэ Нина гэжэ байһан, тээ, тэрэ һамган яруу найрагша хүн, хэдэл баһал нэгэл юумэ зохёодог хүн, уудаг баридаг, хада муутай юумэ угаарла халгаһан, тиигээд лэ бэшэ нүхэртэй болоошьегүй ябаа ябаһаар. Хара залуугаар, 36 оной хүн. Минии лэ эжытэй сасуу гэжэ ехэ яадаг. Тиигээд минии һанаандань 40 гартай даа гээгдэһэн хүн гээшэ. 77-8 оноор гээгдэһэн. Энэ хүншни шүлэгөө бэшүүлээ гээл, гээл шүлэгынь уншахада намда тэрэ монголнуудай бэлэглэһэн «Сүмтэй Бударай шулуу» гэжэ ном бии юм. Үшөөшье номууд бии тэрэ. «Уяхан замбуутибиин наран» гээд лэ олон номууд. Тэрээн дээрэ хэлэнэ. Гээгдэһэн нэгэл хүн шүлэгынь уншахадаа гэжэ һанахадаа, би энэ хүнэй шүлэг уншаад хүндэ хөөрэхэдөө, энэ хүнэй хэшэгэлдэ нэгэ юуень дүүргэнэ гээшэб гэжэ һанахадаа баясадаг. Энэ хүншни иижэ бэшэдэг гэжэ һанаа шүлэгтөө. Хэрбээ минии шүлэг танда һайшаагдабал, хэн нэгэн нүхэртөө уншажа үгөөрэй гэжэ. Тэрэ найздашни таашаагдабал, тансаг шүлэг бүтээһэн монгол хүндэ баярлаарай. Намтай харин ушархам гэжэ бү бодоорой, хүсөөрэй. Найраг шүлэг шэнги һайхан гэжэ бү бодоорой. Замбуулин байгаали зураашан анхан намайе зурахадаа, баруун гараараа бус, салгай гараараа зурһан юм аа гэжэ. Тэрэниие хэлэхэдээ, энэ хүнэй хэшэгэлдэ би тээшэхэн «Алтарганаар буряад» гэжэ найраглалыень Агын редакци бэшэжэ, «Толон» газетэ гаргуулаа һэм би. А, бишни гаргуулаа гэхэдэ юм даа, тиижэ гаргаха байгаа гэжэ Сэрэн-Дашиев Гарман даашта эльгээгээ һэм би. Тэрэ хүмни хэблээ. Одоо баярланаб, Гарман даашта баярые хүргэнэб. Тэрэ хүнэй нэгэшье найраглалые Агынгаа газетэ, «Толон» газетэ гаргаһандаа, халта нэгэ энэ хүнэй хэшэгэлдэ буян хээ гээшэ һэм гэжэ һанадаг би. А, тиигээд саашань хэлэхэдэ, тэрэ бүхы нөө шүлэгүүдынь бэрхэ монгол хэлэнһээ буряад болгожо шадаха бэрхэ яруу найрагшад, писательнүүд байгаа һаа, хэблээд ном болгоод, Шэтын юундэ гү, Агынгаа юундэ гү хэблээд ном болгожо, «Сүмтэй Бударай шулууень» буряад зондо уншуулаа һаа, бүхы бэшэһэн юумыень нэгэл һайн һанахадаа, Улаан-Баатар нэгэ ябахадаа, энэ хүнэй булша хүрэжэ, адис абаха һэм би гэжэ һанадаг би. Наһанаймни нэгэл минии энэ хүнэй хэшэгэлдэ буян хэб гэжэл һанаха шэнги һанадаг лэ даа. Өөрөө нэгэ олхосо соо ерэһэн шэнгеэр энэ хүнэй шүлэг гээшые бүтээжэ яагаа һаа, тэрэ хүнтэй туяа хаража байгаа һаа, нэгэ иимэ хүдөөгэй малша буряад хүбүүн шүлэгынь бүтөө бэшэ даа гэжэ һанажа байха бэшэ хаа гү гэжэ һанаһан шэнги гү даа. Тиимэл даа. Бэжэдма нүхэртэеэ абдан дунда һургуулиһаа хойшо нүхэсэһэн. Айл болоһоорынь мүнөө 27 жэл үнгэршэбэ. Дүрбэн хүүгэдынь мүнөө булта дунда һургуули дүүргэнхэй. Аба эжынгээ һургаалаар ажалдаа бэрхэнүүд, хүн зондо уряангы, олон соо ябажа ядахагүй хүнүүд болонхой. Ехэ хүбүүниинь Солбон мүнөө Агын нэгэдэхи дунда һургуулиин ажахы даагша, директорэй баруун гарынь. Ехэ басаганиинь Саялма улаан дипломтой Шэтын гүрэнэй университедэй Агын филиал дүүргэжэ, мүнөө һургуулияа дээшэлүүлжэ байна. Нүгөө басаган хүбүүн хоёрынь баһал хүнэй зэргэ ябана. Бага басаганиинь мүнөө жэл дунда һургуули дүүргэжэ, дээдэ һургуулида орохо хүсэлтэй. Халуун дуранай хүрээд ерээ. Арайшан мэдэнгүй гүрэн ябагты. Урин залуухан, уян арюухан, түрүүшын дуран халуун дуран. Урин залуухан, уян арюухан, түрүүшын дуран халуун дуран. Би 73 ондо Зүдхэлиин дунда һургуулиин юһэдэхиин шаби боложо ерээб. Би анхан хадаа ерэхэдээ Зүдхэли нагаса эжынгээ нүхэр болохо гэжэ. Тиихэдэ лэ энэ хүн нүхэртэй болоһон, наһаараа лэ энэ Зүдхэли нютагта һуурижаа. Нютагаараа та өөрөө хаажа ябанат? Нютагаараа би Ага тосхоной. Агын шэхэдэ минии түрэһэн эжым Зүдхэлиин, баһа Агада хадамда гараһан, Агын лэ айл болоһон, тээ би басаганиинь Зүдхэлиин болоһон шэ ерэн жэлсээ. Эндэл нютагжажа дүрбэн хүүгэдтэй болообди, аша басагатай болонобди. Тиигээд лэ мал ажал дээрэл ябанал даа. Өөрөө хадаа нэгэ оёдолшоной һургуули дүүргэһэн би. Оёдолшоноороо Халтагын КБО-до халта хүдэлөөд, бэшэ саашаа хүдэлөөшгүйл, тиимэл оёдолшон дипломтой хүн гэжэ. Өөрөө бага сагаа анхан хадаа нэгэ юм хүн лэ хэгдээб даа, юм бага сагаа оёод лэ. Ехэ хүүгэдөө һургуулиин байхадал оёһон хубсаһаар хубсалуулдаг һэмди. Бүхэл минии лэ оёһон хубсаһаар лэ ябаал даа. Энэл одхон басагамнай лэ оёһон хубсаһа балай ехэ үмдөөгүй, мүнөөмнай нэгэ модо ондоо болоо гэхэдэ ямар юм бэ, бүхы тэрэ материал юумэн болтол ондоо современный болошоһон, оёһон хубсаһа балай ехэ тоохоо болёод. Хүүгэдэл хубсалуулжал, нооһон оймһо, оёһон хубсаһа. Дэгэл, буряад хубсаһа гээшэ ехэ оёжо үшөө туршаагүй хүм би, но бага бага оёдогби. Та нооһоо ээржэл, нооһоо урижа, хүнжэлөө хэжэ, шэрдэгээ хэжэл, шадаха юумэл хэжэл, бага сагал тиигэжэл үдэрһөө гараха гэхэ юм гү, байдаг лэ даа. Мүнөөмнай хүдөө ажахыда тиимэ ехэ зарплаташье байхаа болиһон гээшэ ааб даа, тэрээгээрэл хү тоһоо, өөһэдынгөө хэһэн тоһоо эдижэл, хүеэ болжол, тоһотой, ээзгэйтэй хаяа хаяахан шадаа зэргэ сэрхэдэгби. Тиимэл даа. Ехэ хүбүүнэйнгээ наһаар лэ айл болоһонол хүмди гээшэб. Ехэ хүбүүнтэмнай Агада байдаг, дүрбэн хүүгэдтэй болоһомди, хоёр хүбүүтэй, хоёр басагатай. Ехэ хүбүүнтэмнай Агада байдаг, энэ басаганиинь мамантаяа манайда айлшан ерээд байна. Саран гэжэ. Тиигээд лэ 20 гаран жэл лэ болоо лэ даа. 20 гаран жэл хүдөөдэ, хүдөөгэй ажал колхоздо хэжэл байнат? Үгы, 20 гаран жэл бэшэ, одоо хүдөө гараһаар 17 жэл хэбэл байна, 18-дахи жэлнай. Тэрэнэй урда би сэрэгэй албанда ябааб, сэрэгэй албанда ошоод лэ байтараа хүбүүмни түрөөд ерэжэ һамга болоһон би. 76, 78 ондо сэрэгэй албанда ябааб. Ерэхэдэм хүбүүм уже 2-той, томо болоһон хүбүүм байгааб. Тиигээл саашаа ерээд, басагатай, Соёлма басагатай болоо, хүлдэ Соронзон хүбүүн, Саяанын, дүрбэн хүүгэдтэй лэ даа. Тиигээд лэ сэрэг албанһаа ерээд, элдэб ажал, колхоздоо лэ хашагаар ябааб. Агада нэгэ 2 жэл байгааб, Агадаш байхадаа лэ хашагаар юм, хашагаарха юумэндэл гал шулуун үргэд түлэжэл, хашагаар ябааб. Тиигээд колхоз нэгэ гэр барижа үгэхэб, тиигээд лэ залуушуулые хонишон болгохо гэхэдэнь лэ, хониндо орохоор лэ, тэрэ гэхээр лэ, энэ болотор ябанал даа. Хэдышье колхозой хонишон бэшэ, фермер болоо юм. Фермер гэжэ нэрэтэй юм гэнэ. Хаанаһаа юрын түлөөгөө буряад хүбүүе Монголой тала, Монголой аялганууд ехээр өөртөө татана гээшэб? Эльгэ зүрхэнһөө уяатай, энэрхы Монгол нютаг, эсэгэ эхэһээ заяатай, эрхимни алтан үлгы. Эсэгэ эхымни тэдхэһэн сэнгүү хабарай айлшалхада, мүрэн голынь туугаа дуулажа, мүнгэн хардагынь мэшэеэ бэд. Эрюун һалхяар хэбшээлэн, хасар нюурыш таалан байжа, сэдьхэл зүрхыш арюудхаһан халуун эльгэн нютаг даа. Өнгөрсөн бүхнээ эргэн санахад одоо бүхэн хүсдэй гүйцээсэн шиг санагдана. Сэтгэлээр дуулсан та бүгдэд зориулсан хугацаанд баярлан амьдарч байна би. Бусдад зориулсан энэ бүхэн маань надад эргээ. Энэ тухайда та хэлэбэ һаа, одоо энэ Чойномой «Буряад» гэһэн шүлэг «Толон» газетэ хэблүүлһэн байна даа. Удха шанарынь энэ шүлэгэй юун гээшэ, шамтай юун бэ, поэма гү, юун бэ? Тии, найраглал, поэма, ородоор хэлэхэдэл поэма. Үнгэрэгшэ хабарынь лэ Гармандайшта энэ хүнэй, тэрэл хэблүүлэнгүй, залуу амиды ябахадаа нэгэшье шүлэгөө хэблүүлэнгүй, ехэл уйдхартай, иимэ бэрхэ яруу найрагша хэблүүлэгдээгүй хүн һэн, би нэгэ уншахадаа баһа сэдьхэл хүдэлнэ ха юм даа. Энэ хүнэй шүлэг нэгэншье һаа газет дээрэ, «Толон» газет дээрэ хэблүүлдэг һаа, буян лэ ханха гэжэ һанажа, Гармандайшта бэшэжэ, эльгээжэ, тэрэ Дандаржабай Дашараб гэжэ энэ Дорнод аймагай буряад хүнэй, энэ Ононой буряад хүнэй, Монголой буряад хүнэй оршуулһан юм тэрэ «Буряад» гэжэ поэмэ юм. Энэшни монгол халха хэлэн дээрэ ябадаг даа. Тиигээд тэрэ шүлэгынь гараа һэн. Хүн зон уншаһан байха, уншаһан хүн «Буряад» гэжэ. Буряад хүнүүдтэй ехэ дүтэ байһан хүн болоно гү? Дүтэ байһан. Буряад манай Агаарше ябаһан, ехэ ябадаг хүн байһан. Тиигээд тэрэ буряад шүлэгтөө лэ энэ Ононой, энэ Онон гол дахаад байһан буряад нютагуудай Сэмжүүхэй гэжэ басаганда дурлаал, тэрэ басага дахажа ябахадаа лэ, тэрэ залуухан наһандаа зохёоһон шүлэгынь гээшэ аабза. Энэ Сэмжүүхэй басаганиие түрэжэ үгэһэн танда, буряад зон, мэндэ амар. Иимэ һайхан Сэмжүүхэй намда түрэжэ үгэһэндэтнай баяр хүргэнэб гэһэн шэнги бэшэнэл даа. Буряад Хэнтэй аймагнай баһал хахадынь гэхэдэ ямар юм, буряад зон олон ха юм даа. Тэрэ буряадуудаар энэшни һургуулиин байхадаа лэ һуража үндыһэн, буряад хүбүүдээр таһа ноцолдожо, диилээшьегүй, диилдээшьегүй ябаһан. Тэрэ наһануудынь һанагдана гэжэ байжал, ойлгоходол бэшэнэл даа. Тиигээд тэрэл Хэнтэй, Хэрлэн Онон хоёр хоорондо алгебра геометриеэр мэндэ хүрэггүй ха юмши. Хэнтэй нүхэсхые мэдэжэл ябаа һэм, дээрэ бэшэ гү. Гээд лэ буряад Сэмжүүхэй басаганда дурлаһан, буряад тушаа бэшэһэн, буряад зониие магтажа, буряад зон гээшэмнай үбһэ сабшадаг, огсом, нэгэ гомдолтойгоо хэлээ һаа, хутагаа бариад, һажа ерэхэ иимэ монгол зон даа, ходо юун зон гэхэ байна. Ондоо. Ондоо. Түлеэ отолхо энэ байгаали, иигээд лэ бүхы байгаали юумэ бэшэнэл даа, гоёор лэ бэшэдэг хүн лэ даа. Тиигээд тэрэниие уншаһан байха би бол иимэ баһа яруу найрагша, иимэ зохёол гоёор хэлэжэ шадахагүй байна, тиигэжэ һаа минии лэ тэрэл ойлгожо хэлэһэн юм лэ, ехэл гоёор бэшэнэ даа, уншахада гоё даа, дулаахан, гоёор лэ бэшэдэг хүн гэжэл хэлэхэ байнаб. Арабданхайн, уран зохёолшын нэгэ шүлэг сээжэ нэгэ манда уншаад үгэхэ гүт? Болоно л даа. За, шүлэгынь «Минии Монгол түрэхэ» гэжэ ехэ гоё шүлэг юм. Энэ гээд лэ монгол зон хэлэхэдэл, энэл «Минии Монгол түрэхэ» гэжэ гээд лэ хараһан юм яал гээд лэ, нюдөө сабшажа лэ гээд хараһан Монголойнгоо юу гээшэнь, юун гэхэ юм, байдал. За, «Миний Монгол төрх». Газрын зураг дээр биш, гар дээр минь миний Монгол байна. Гашуувтархан говийн усаар чанасан цай ганган шаазанд бус, модон аяганд байна. Хүрэн болтол хуурсан цулхир хийгээд, хүйт бүрдний аман хужраар амталсан ингэний сүүтэй цай эмээгийн нүүр шиг өрөмтөн, гэрийн сархинаг тооно түүн дотор харагдана. Баруун талд хажуулсан Мял богд шиг туранхай өвөө, бараан царай, цагаан сахал, цагаан санаа нь, хөтөлгөө морь шиг хоёр том ээтэн гутлын нь хөндийд байгаа Дайчин улсын үеийн урт хар буу нь. Урдын их бурхдаас авдар дээр нь үлдсэн, утаанд баригдсан байпуур зэс гэртэй хүрд. Дэргэд нь байгаа хотод суудаг охины нь дэндүү бие барьсан царай муутайхан хөрөг. Уяан дээгүүр үүрсэж байгаа эмээлт морины дуу, үнийн дунд огшиж байгаа оройн нар, урд гол дээр шуугиж байгаа хүүхэд мал хоёр, улаан хүзүүвчтэй улаан халтар нохой, миний Монгол энэ гэж л дээ. Гоёл даа, иигээд таниие шагнажа байхада, монгол шүлэг. Тиигээд энэ һанахадам, ганса шүлэгшье бэшэ, монгол дуунда ехэ дуратай байһан байхадам. Монгол дуунда ехэ һайн мэдэхэ ёһотой, тиимэ бэзэ? Дуратайнь дуратай бэзэ, дуушан бэшэб даа. Тиигээд нэгэ дуу туршаатнай, ямар бэ? За, болохо. За. Эжы тушаа дуу дуулаа. Долёобор хуранда зүүнэй сорилтэ, дээлинхэн энгэртэ сүүнэй лун нэрэтэ. Орсон гарсанда дуутай, сайтай, олонтой ябахын заяан түшэглээд. Айдахан минь ши надаал, амидарал ябахаар минь юм даа. Сарын урсадаар хайр минь забшараад, һайншье амтанда хамта сүлэгдээд, субаржа уулзажа сугтаа сэнгэлээ. Саана ши минии намбатал боложо, айдахан минь ши надаа, амидарал ябахаар минь юм даа. Үсэжэ торнёсон үр сэнгээ хэлээр, үлгытэйл байхаһаань элүүтэй зобохоёл. Өөрсгэн жаахан аштан гэхлээр, өөрөөһээнь элүүтэй хайртайл болоно. Эжыхэн минь ши үрдэ, эргэд заяахагүй эжы юм даа. Айдахан минь ши надаа, амидарал ябахаар минь юм даа. Гэжэ иимэ дуун байна. За, баярлаа.